ကဲနီၤ, ဂီၤနံၤဟါနၤလၢအဂ့ၤ ပှၤဟဲဒိကနၣ်တၢ်ဖိကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲးနီၤ. ဒီးယဟဲတဘျီညါန့ၣ်နီၤ, ယကဟဲတဲန့ၢ်ကၠိဝဲဒၣ်သုတၢ်လီၤပျံၤတယုၢ်နီၤ. တၢ်လီၤပျံၤတယုၢ်ဒုး မ့ၢ်အလီၤပျံၤဧါ တလီၤပျံၤဧါဒုး သ့ၣ်ညါလီၤတံၢ်ဖိနီၤ. ဒီးဒိးသန့ၤထီၣ်အသးလၢပှၤကညီလၢဟဲဒိကနၣ်တၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်အိၣ်လီၤနီၤ. ဒီးတချုးလၢယကလဲၤလၢယတၢ်လၢပျၢၤဒံးဘၣ်န့ၣ်နီၤ, ပှၤကညီလၢဟဲဒိကနၣ်ဝဲဒၣ်အံၤတၢ်လၢပျၢၤအသီမ့ၢ်အိၣ်ဒီးလၢအတ subscribe ဘၣ်ဒံးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်နီၤ, ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဘါစၢၤလၢ subscribe ယ့ၣ်နီၤ. ဒီးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ်နီၤ, ယစံးဘျုးဝဲဒၣ်ပှၤကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲးလၢဟဲဒိကနၣ်ဝဲဒၣ်အံၤတၢ်လၢပျၢၤကိးဒံနီၢ်ဂၤဒဲးန့ၣ်လီၤနီၤ. ဒီးဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒုး ယတတဲအါတဲစှၤလၢၤဘၣ်နီၤ, ယကလဲၤဝဲဒၣ်လၢယတၢ်တဲပူၤလီၤနီၤ. ဒီးယတၢ်တဲပူၤတယုၢ်အံၤန့ၣ်နီၤ, အခိၣ်တီမ့ၢ်ဝဲဒၣ်နီၤ, ပှၢ်ဝံပှၢ်နါနီၤ, ဒီးစီၤလူၤဃ့ ဒီးစီၤဖါၡီၤဒူနီၤ, အကဲဝဲဒၣ်နီၤ, တၢ်တဲဝဲဒၣ်တဘျီနီၤ, သဝီအိၣ်ဝဲဒၣ်တဖျၢၣ်နီၤ. သဝီတဖျၢၣ်န့ၣ်အပူၤန့ၣ်နီၤ, ပှၤဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ပှၢ်ဃူမးနီၤ, အဲၣ်လိာ်ကွံလိာ်သးဃူဃူဖိးဖိးလီၤနီၤ. မ့ၢ်တဲလၢတၢ်ကတိၤလၢာ်န့ၣ် ဒ်သိးပှၤဟံၣ်ဖိဃီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်မးဒီဒူၣ်ဒီထၢအံၤလီၤနီၤ, လၢဒူသဝီပူၤန့ၣ်. ဒီးဟံၣ်ခိၣ်ခဲလၢာ်န့ၣ် ပမ့ၢ်တဲကအိၣ်မး 10 ဘျဲၣ် 20 အါကတၢၢ် 20 လီၤမး. ဘၣ်ဒီးပှၤဒူဖိသဝီဖိန့ၣ်နီၤ, အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢသဝီတဖျၢၣ်န့ၣ်အပူၤဒီး ပှၤဒူဖိသဝီဖိန့ၣ် အဝဲဒၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးသဝီသးဝါယံလီၤနီၤ. လၢဒူသဝီတဖျၢၣ်န့ၣ်အပူၤန့ၣ်နီၤ, တၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ, အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးပှၤဒီသကိးခံဂၤယ့ၣ်နီၤ, ပှၤဒီသိၣ်မး, ပှၤဒီသိၣ်ခံဂၤယ့ၣ်နီၤ. ပှၤဒီသိၣ်တဂၤန့ၣ်နီၤ, လၢအဝဲတဂၤန့ၣ် အမံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢစီၤလူၤဃ့နီၤ. ဒီးမ့မ့ၢ်လၢအဝဲတဂၤန့ၣ် အမံၤမ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢဖါၡီၤဒူနီၤ. ပှၤခံဂၤန့ၣ်ဒုးပှၢ် ကိးမုၢ်နံၤကိးမုၢ်နံၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဒ်သိးလဲၤဟဲအိၣ်သကိးလိာ်သးဆူၣ်လၢ်နီၤ. ဘၣ်ဒီးဘၣ်တဘျီတခီၣ်ခီၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဒီသိၣ်ခံဂၤန့ၣ်နီၤ, အဝဲဒ်သိးလၢ ဘၣ်တဘျီတခီၣ်မ့ၢ်ဘၣ်လၢပှၤမၤဘူၣ်မၤပှဲၤလၢဖၠၣ်န့ၣ်နီၤ, အဝဲသ့ၣ်ဒီသိၣ်ခံဂၤန့ၣ် လဲၤကိးလိာ်သးနီၤ. လဲၤလဲၤလဲၤ ဝဲကိးဒၣ် ဝဲသိၣ်, တဟါညါအံၤကဲဝဲဒၣ်ပှၤမၤဘူၣ်မၤပှဲၤလၢဖၠၣ်နီၤ, နကလဲၤယါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢစီၤဖါၡီၤဒူဝံၤဒီး အသိၣ်ဖါလူၤဃ့ဟဲအိၣ်ကၠီဝဲတဲဒၣ်, အၢဒိၣ်အၢဒိၣ် ဒိၣ်ဖုခီကၠိသ့ၣ်နီၤ, သးအီၣ်တဘျုးမီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲအီၣ်ဝဲဒၣ်တဘျုးမီၤဝံၤ လဲၤကံၣ်လီၤနီၤ, ပှၤဒီသကိးဒီသိၣ်ခံဂၤန့ၣ်မး. အဝဲဒၣ်ကံၣ်လီၤဝဲဒၣ်ဝံၤဒီး လဲၤဝဲဒၣ်လၢသီခါဖၠၣ်နီၤ. ပှၢ်လဲၤဝဲဒၣ်လၢသီခါဖၠၣ်န့ၣ် ထဲဒၣ်ပှၤပိာ်မုၣ်ပိာ်မဲာ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ခုဖံးခုမၤမးနီၤ, တနီၤနီၤဖီအီၣ်တၢ်, ပိာ်ခွါတနီၤနီၤဒုးဒ်သိး မၤတၢ်တဂၤလၢအမူအဒါမးနီၤ. ဝံၤဒီးပမ့ၢ်တဲလၢလါသံလါပှဲၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤဘူၣ်တၢ်မး. ဘၣ်ပမ့ၢ်တဲတၢ်ကတိၤလၢာ်န့ၣ် ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဝဲဒၣ်လၢလါသံလါပှဲၤယံနီၤ. အဃိန့ၣ် ပှၤဟါလီၤခီဒီး ပှၤဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လဲၤမၤစၢၤတၢ်နီၤ. ပှၤတၢ်တဲဝဲဒၣ် စီၤလူၤဃ့ဒီးဖါၡီၤဒူန့ၣ် အဝဲဒၣ်လဲၤမၤစၢၤဝဲဒၣ်ပှၤဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အတၢ်ယံလီၤနီၤ. လၢဖၠၣ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်မၤတၢ်ဝံၤ ဘၣ်ပမ့ၢ်တဲဘၣ်ဖဲတၢ်ခံးလီၤလံနီၤ. တၢ်ခံးလီၤဝံၤဒီး အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် ဟဲက့ၤဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်နီၤ. ဟဲက့ၤအီလုၢ်ထံအီလုၢ်နိဝံၤဒီး မုၢ်နၤခီန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်မံသကွဲးဒၣ်နီၤ. မံသကွဲးဒၣ်အီၤကဲ မုၢ်ဝါထီၣ်လီၤဂီၤလံနီၤ. မုၢ်ဝါထီၣ်လီၤဂီၤဝံၤဒီး ဒ်သိးလၢပှၤဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကတဲာ်ကတီၤထီၣ်အသးလၢကလဲၤမၤဘူၣ်မၤဘါသ့နီၤ. ကဲဝဲဒၣ်လါသံလါပှဲၤယဲန့ၣ်မး. အဃိန့ၣ် ပှၤဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကတဲာ်ကတီၤထီၣ်အသးဝံၤဒီး လဲၤဝဲဒၣ်လၢသီခါဖၠၣ်န့ၣ်နီၤ ဂီၤခီဝဲ. ဘၣ်တၢ်တဲဒၣ်လၢဖါလူၤဃ့ဒီးဖါၡီၤဒူသ့ၣ် ပှၢ်အဝဲသ့ၣ်အိၣ်ဟံၣ်ဒုးတဂၤတဖျၢၣ်လီၤမး. ဘၣ်ပမ့ၢ်တဲတၢ်ကတိၤလၢာ်န့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် မုၢ်ဝါထီၣ်နီၤ. အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဂဲၤဆၢထၢၣ်အီလုၢ်ထံအီလုၢ်နိ ဘၣ်ဒီးမၤနၢမူနၢဆှီအသးကၢ်နးနီၤ. ပှၤတၢ်တဲဝဲဒၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် မၤနၢမူနၢဆှီအသးကၢ်နးဝံၤဒီး အဝဲဒၣ်လဲၤလဲၤလဲၤ မ့မ့ၢ်လၢဖါလူၤဃ့န့ၣ် အဝဲဒၣ်ဘၣ်လဲၤအိၣ်ကၠိဝဲဒၣ် အသကိးဖါၡီၤဒူဝဲနီၤ. အဝဲဒၣ်လဲၤလဲၤလဲၤကိးဒၣ်, ဝဲၢ်ဖါၡီၤဒူ နကတဲာ်ကတီၤထီၣ်သးဒံးဧါ, နကလဲၤဘါယွၤမ့ၢ်ဧါနီၤ. နကလဲၤဝဲဒၣ်လၢပှၤမၤဘူၣ်မၤပှဲၤလၢလါသံလါပှဲၤဒ်သိးလၢပှၤဘါတၢ်ကဲန့ၣ်မး. ဖဲန့ၣ်ဝံၤ ဖါၡီၤဒူန့ၣ်တဲ, အၢဒီး ကတဲာ်ကတီၤထီၣ်သးလၢထူၣ်လံ, အိၣ်ခိးနၤ အိၣ်ခိးကွၢ်, နတဲပၢၢ်နီတဘျီဒီး အဟဲဝဲသ့ၣ် ဟဲဝဲသ့ၣ်. ဖဲန့ၣ်ဝံၤ ပှၤခံဂၤန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ပိာ်ထီၣ်လိာ်ဝဲဒၣ်သးခံဝံၤဒီး လဲၤဝဲဒၣ်လၢသီခါဖၠၣ်နီၤ. လဲၤဝဲဒၣ်လၢသီခါဖၠၣ်ဝံၤဒီး ပတဲလၢကျဲလီၤနီၤ. ပှၤဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လဲၤဝံၤဒီးဘါတၢ်ဝံၤနီၤ, ဘါတၢ်ဝံၤဝံၤပှဲၤနီၤ. တချုးလၢပှၤကဟဲက့ၤဒီး ပှၤအီၣ်မိၢ်အီၣ်ပှဲၤ ပှၤအီၣ်တၢ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢလီၤနီၤ. ပှၤအီၣ်ကိၣ်သ့ၣ်ဧါ ကိၣ်ပံအံၤဧါ ကိၣ်မ့ၤတီၤဧါ ဒ်သိးလၢပမ့ၢ်အိၣ်လၢခဲပူၤန့ၣ် သုသ့ၣ်ညါလီၤနီၤ. ပမ့ၢ်အိၣ်လၢခဲပူၤန့ၣ် ပမ့ၢ်လဲၤဘါယွၤလၢသီခါဖၠၣ်တဘျီဘျီဧါ ပမ့ၢ်လဲၤတၢ်တပူၤပူၤမး. မ့ၢ်ဘၣ်လၢလါသံလါပှဲၤန့ၣ် ပှၢ်ပှၤမၤအီၣ်တၢ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢလီၤနီၤ လၢသီခါဖၠၣ်န့ၣ်. အဃိန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် ဘါတၢ်ဝံၤဝံၤ အီၣ်သကိးတၢ်ဝံၤဝံၤဒီး ဟဲက့ၤဝဲနီၤ. ဟဲက့ၤလၢကျဲအခါန့ၣ် တၢ်တဲဝဲဒၣ်လၢဖါလူၤဃ့ဒီးန့ၣ် အသးထီထီၣ်ယဲလဲၣ်နီၤ. အဝဲတဲဘၣ်ဒၣ်အသကိးဖါၡီၤဒူန့ၣ်, ကဲ ဖါၡီၤဒူ ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်ဒုး ပလဲၤဟးလိာ်ကွဲလၢပှၢ်ပူၤယါနီၤ. ဒီးပဝဲဒုး ပတကဲမိၤဆိဘၣ် နာ်က့ဒုး သးဝဲဒၣ်အံၤသးအိၣ်မုာ်လၢပှၢ်ပူၤမး. ဒီးသးဝဲဒၣ်အံၤသးဟးမုာ်လၢပှၢ်ပူၤ ဘၣ်မ့မ့ၢ်လၢဖါၡီဒူအီၤဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်န့ၣ် ခးတၢ်သ့တစဲးတမှဲၤမး, နာ်က့တကဲဝဲဒၣ်မိၤဆိယဲၢ်ဘၣ်နီၤ. အဝဲခးတၢ်ဒုးလၢကစၢ်ဂီၢ်တဂၤဒ် Isabel လီၤမး. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အသကိးဖါလူဃ့တဲအီၤယဲန့ၣ်မး တဲဒၣ် သ့ၣ်ညါခွါ ကွၢ်စၢၤဝဲသ့ၣ်နီၤ, ခဲမုၢ်ဆ့ၣ် နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးလဲၤဒီး ပလဲၤယါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး တချုးလၢပလဲၤဒုး ပကဘၣ်လဲၤစးဆိလၢသဝီသးပှၢ်မး. ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်မး ခဲဒုးမုၢ်ဟါလံအဃိန့ၣ် ပကဘၣ်က့ၤလၢဟံၣ်က့ၤလၢဃီ ဘၣ်က့ၤအီလုၢ်ထံအီလုၢ်နိယါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤတၢ်တဲဝဲဒၣ်အဝဲသ့ၣ်ဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် က့ၤအီလုၢ်က့ၤထံ က့ၤအီလုၢ်က့ၤဝဲဒၣ်နိန့ၣ်နီၤ. က့ၤတုၤဝဲဒၣ်လၢတဂၤလၢတဂၤလၢဟံၣ်ဝံၤဒီး ပှၤဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲက့ၤလီၤနီၤ. ဟဲက့ၤဟဲက့ၤဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်ပှၤမုၣ်ကနီၤဖိသၣ်ခွါအိၣ်တ့ၢ်တဂၤခံဂၤလၢဒ်သိးလၢကဘၣ်ကွၢ်ကတဲာ်ကတီၤသ့ဃၢၤနီၢ်ဒိ နီၢ်ကွၢ်လီၢ်ဘံၣ်လီၢ်ခီလၢဖၠၣ်နီၤ. ခီဖျိလၢပှၤဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲအီၣ်မူအီၣ်ပှဲၤဝံၤလံနီၤ. ပှၤအိၣ်တ့ၢ်တနီၤလၢကမၤစၢၤဝဲဒၣ်တၢ်မး. ဖဲမ့ၢ်ဒီးတၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ မ့မ့ၢ်လၢဖါလူဃ့ဒီးဖါၡီဒူဒီး က့ၤတုၤဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်ဝံၤအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်မံလီၤနီၤ. မံ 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 မံဝံၤပှၢ် မုၢ်ဝါထီၣ်တဂီၤလံနီၤ. မုၢ်ဝါထီၣ်တဂီၤဝံၤဒီး တၢ်တဲဝဲဒၣ်လၢကၠီၤလူဃ့ဒီးဖါၡီဒူခံဂၤန့ၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်န့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢ ကၠီၤလူဃ့ဒီးန့ၣ် အဝဲဒၣ်အိၣ်ဝဲဒၣ်တဂၤလီၤနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဖါၡီဒူဒီး အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးအမိၢ်အပၢ်မး. ဖဲမ့ၢ်ကၠီၤလူဃ့န့ၣ် အဝဲဒၣ်ဂဲၤဆၢထၢၣ်ဖီတဲအီၣ်တၢ်ဂီၤမးနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲဟဲဝဲဒၣ်လၢအသိအအိၣ်နီၤ. ဟဲဝဲဒၣ်လၢအသိဖါၡီဒူအအိၣ်ဒီးဝဲကိးဒၣ်, ဝဲၡီဒူ နမံဂဲၤဆၢထၢၣ်လံဧါ. ဖဲမ့ၢ်ၡီဒူန့ၣ် ဘၣ်အိၣ်လီၢ်မံပူၤလီၤဒီး အါ တဲဝဲဒၣ်ပှၢ် ဝ့ၢ်ခွါလူဃ့ နဟဲပိာ်ကၠိၣ်သးဂီၤတံၢ်ဒီး. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး ကၠီၤလူဃ့န့ၣ် တဲဝဲဒၣ်ဒီး နကလဲၤခးအီၣ်တၢ်, အဃိန့ၣ် ပကလဲၤကးဆိဝဲသဝီသးပှၢ်ယါနီၤ. သဝီသးပှၢ်မ့ၢ်အဲၣ်ဒီး ပလဲၤခးအီၣ်တၢ်ယါနီၤ. ပလဲၤဟးလိာ်ကွဲလၢပှၢ်ပူၤဟး ကသးနံၣ်က့ၤလၢဆံမး. အဝဲတဲသကိးယါန့ၣ်, ဘၣ်ဒီးသကိးတဲ မ့မ့ၢ်ကန့ၣ်ကန့ၣ်ယါနီၤ, နာ်က့ဒီး ပကဘၣ်လဲၤကးဆိသဝီသးပှၢ်နီၤ, မ့ၢ်သဝီသးပှၢ်အဲၣ်တအဲၣ်ဧါမး. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီးတၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ ပှၤဒီသကိးဒီသိၣ်ခံဂၤန့ၣ်မး အဝဲဒၣ်လဲၤဝဲဒၣ်လၢသဝီသးပှၢ်ဟံၣ်နီၤ. အဝဲဒၣ်လဲၤလဲၤ တုၤဝဲဒၣ်လၢသဝီသးပှၢ်ဟံၣ်ဝံၤကိးဒၣ်, ဝ့ၢ်သဝီသးပှၢ်, ဝ့ၢ်သဝီသးပှၢ်နအိၣ်ဧါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး သဝီသးပှၢ်န့ၣ်တဲ, အိၣ်မ့ၢ်တၢ်ဖိဒိၣ်သ့ၣ် ဒီးဟဲထီၣ်လၢဟံၣ်ပူၤသ့နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤပှၤခံဂၤန့ၣ် လဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်ပူၤဝံၤဒီး အဝဲတဲဘၣ်ဝဲဒၣ်သဝီသးပှၢ်, ဒီးသဝီသးပှၢ်န့ၣ်ကးမး သဝီသးပှၢ်ကး, ဒီးသ့ၣ်ညါမးလၢသးအိၣ်န့ၣ် မ့ၢ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤအိၣ်တမံၤမံၤဧါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး ကၠီၤလူဃ့ဒီးဖါၡီဒူန့ၣ် တဲဝဲဒၣ်, သဝီသးပှၢ်နီၤ နဆိကမိၣ်ဆိကမးယါလဲၣ်နီၤ. ပဝဲဒၣ်အံၤ ပအဲၣ်ဒိးလဲၤဟးလိာ်ကွဲဒၣ်လၢပှၢ်ပူၤနီၤ. ပအဲၣ်ဒိးလဲၤခးအီၣ်ဝဲဒၣ်ထိၣ်ဖိလံၤဖိတစဲးတမှဲၤနီၤ. နာ်က့ဒီးတချုးလၢပလဲၤဒီး ပကဘၣ်ဟဲတဲပၠးနၤမး. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီးသဝီသးပှၢ်တဲ သုမ့ၢ်လဲၤဒုး သုလဲၤသ့လီၤမး, ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ပှၢ်လၢကလံၤစိးတကပၤန့ၣ် နတဘၣ်လဲၤဘၣ်အီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး နမ့ၢ်လဲၤန့ၣ် လဲၤလၢမုၢ်နုာ်ပှၢ်တပၤန့ၣ်နီၤ. နာ်က့မုၢ်နုာ်မုၢ်ထီၣ်ပှၢ် ကလံၤထံးပှၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဝံၤ နလဲၤတဘၣ်နီတမံၤဘၣ်နီၤ. ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့မ့မ့ၢ်ပှၢ်လၢကလံၤစိးတကပၤန့ၣ် တလိၣ်လဲၤဘၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢအဝဲဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် ပှၢ်အဲၣ်ဒိးလဲၤဝဲဒၣ်လၢပှၢ်တပှၢ်န့ၣ်ယဲဒီး တၢ်ပှၢ်လၢဂၤဆၢန့ၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်ဟးဘၣ်ဝဲလၢအလံၤဒီး ပမ့ၢ်တဲတၢ်ကတိၤလဲၣ်န့ၣ်, အဃိန့ၣ် အဝဲဒၣ်တၢ်ကၢၣ်ထီၣ်အသးယဲနီၤ. ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ အဝဲတတဲပၠးဒၣ်သဝီသးပှၢ်ဘၣ်နီၤ. အဝဲကးဝဲဒၣ်သဝီသးပှၢ်ယဲန့ၣ်ဝံၤဒီး သဝီသးပှၢ်တဲအီၤနီၤ, အၢဒီးနမ့ၢ်လဲၤနာ်က့ တဘၣ်လဲၤလၢပှၢ်တဘ့ၣ်ဃီလၢသးတဲနၤဘ့ၣ်န့ၣ်ဘၣ်. ဖဲမ့ၢ်ပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် အၢၣ်လီၤဝဲဒၣ်နီၤ. အၢၣ်လီၤဝဲဒၣ်ဂ့ၤဝံၤဒီး ဟဲက့ၤဝဲဒၣ်နီၤ. ဟဲက့ၤ ဟဲက့ၤ ဟဲက့ၤလၢကျဲဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢဖါၡီဒူန့ၣ် အဝဲတဲဘၣ်ဒၣ်, ဝ့ၢ်ခွါလူဃ့ ဒီးကးလီၤဟီ ပလဲၤပှၢ်လၢ နအဲၣ်ဒိးလဲၤဘ့ၣ်န့ၣ် သဝီသးပှၢ်တအဲၣ်ဒီး ဒီးပကဘၣ်မၤယါလီၤဟီ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢကၠီၤလူဃ့န့ၣ်တဲဒၣ်အါ, သဝီသးပှၢ်အဲၣ်တအဲၣ်ဂ့ၤ ပလဲၤကွၢ်ယါနီၤ. ပှၢ်လၢဂၤသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး ပဟးဘၣ်လၢလံဒီး ပဟး, ပမ့ၢ်ဘၣ်သ့ၣ်သ့ၣ် ပမ့ၢ်လဲၤလၢပှၢ်ဘ့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်သ့ၣ်ဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိ လၢအဒိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကအိၣ်ဒီဒူၣ်နီၤ. ဒီးနမ့ၢ်လဲၤဒီးလဲၤကၠီၤဃုာ်ဒီးနကျိသ့ၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အသကိး တဲအီၤယဲန့ၣ်ယဲန့ၣ် ဘၣ်ဝဲတဲဒၣ်, မ့မ့ၢ်လၢဖါၡီဒူတဲဒၣ်, မ့မ့ၢ်ယဲန့ၣ်ဒီး တနံၤညါဒီး ပဆိကမိၣ်ဒီး ပလဲၤချုးယၤလဲၣ်နီၤ. ပမ့ၢ်သးလဲၤဒီး ပကဘၣ်လဲၤလၢခဲမုၢ်ဆ့ၣ်အသိးနီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး တဟါညါတနံၤညါမး တနံၤညါအံၤ တဟါညါအံၤ ပကက့ၤကတဲာ်ကတီၤထီၣ်ပကျိချံကွၢ်သးသ့ၣ်တဖၣ်ယါ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲတဲဒၣ် ဒီးမ့မ့ၢ်ယဲန့ၣ်ဒီး ကန့ၣ်ယါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်က့ၤနီၤ. က့ၤက့ၤက့ၤအီၤ ဖါၡီဒူဒီးက့ၤတုၤလၢဟံၣ်ဆိတစဲးနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢကၠီၤလူဃ့န့ၣ် အဝဲတဲဒၣ် ခွါသးက့ၤလၢတၢ်ဟံၣ်လီၤနီၤ, နဲကတဲာ်ကတီၤထီၣ်ဘၣ်သး ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်သးကဲပိာ်ကၠိနၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး ဖါလူဃ့န့ၣ် အဝဲဒၣ်က့ၤကဒါက့ၤဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်နီၤ. က့ၤကဒါက့ၤလၢဟံၣ်ဝံၤဒီး ဖါလူဃ့န့ၣ် အဝဲထုးထီၣ်ဝဲဒၣ်အကျိတခိၣ်ယဲနီၤ. အကျိဒီးပျဲပျိလီၤ, ထုးထီၣ်ဝဲဒၣ်အကျိပျဲပျိတခိၣ်နီၤ. လၢအမိၢ်ပၢ်တချုးသံ အပၢ်ပာ်တ့ၢ်န့ၢ်ဟီမး. ဖဲန့ၣ်ဝံၤ အဝဲထုးထီၣ်ဝဲဒၣ်နီၤ. အဝဲထုးထီၣ်ဝဲဒၣ်ဃဲ ပှၤဒုးထွါပျီဝဲဒၣ်ဘှ့ဘှ့ ပှၤကွၢ်ဝဲဒၣ်အကျိချံဒီး အိၣ်တ့ၢ်မး ဒီးအိၣ်မးအဖျၢၣ် 20 30 ထဲန့ၣ်မး. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဘျါအံၤမး ပမ့ၢ်တဲ အဝဲဒီး အဝဲဒၣ်ထူပျီဝဲကၠၢ်ကၠၢ်နၤဝံၤဒီး ကတဲာ်ကတီၤလီၤနီၤ. အဝဲသူၣ်ကသးခုနီၤ. ပှၢ်အဝဲဒၣ်ခဲမုၢ်ဆ့ၣ်ဒီး သးကဘၣ်လဲၤစးဝဲလၢပှၢ်တဘ့ၣ်ဃီလၢသဝီသးပှၢ်တအဲၣ်ဝဲဘၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ်နီၤ. ပှၢ်လံအီၤဒီး အိၣ်ဖဲလဲၤလိာ်အိၣ်တကဲလၢာ်ဒီး လံအီၤဒီး ဘၣ်သးဟးကသုၣ်ကသီအိၣ်လၢဟံၣ်ယဲ အိၣ်တၢ်ကၢၣ်သးတံၢ်ဒီး တကးဒံးဘၣ်န့ၣ် ပှၢ်လၢအဂၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟးယိလၢာ်ဒံးဒီး အဃိန့ၣ် တၢ်အဲၣ်ဒိးလဲၤဟးဃုခးအီၣ်လိာ်ကွဲဒၣ်လၢဒ်သိးလၢပှၢ်လၢ သဝီသးပှၢ်တအဲၣ် ဘၣ်ဝဲတဘ့ၣ်န့ၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲ ဟါလီၤခီန့ၣ် အဝဲကတဲာ်ကတီၤတၢ်သးဝံၤဒီး အီလုၢ်ထံအီလုၢ်နိဝံၤဒီး ဟဲက့ၤဝံၤဒီး ဖီတဲအီၣ်တၢ်ဝံၤဝံၤဒီး အီၣ်မ့ၤဝံၤဘၣ်မံနီၤ. ကၠီၤလူဃ့ဒီးအိၣ်တဂၤလီၤ. ပှၤဝဲမံ မံ တၢ်တဲဝဲဒၣ်လံနီၤ. ဘၣ်လၢဖးဖီမုၢ်ဘၣ်ဖဲဆီအိၣ်တၢ်တဝီန့ၣ် ကၠီၤလူဃ့န့ၣ် ဒွးကဂုာ်ဆၢထၢၣ်ဖီဒၣ်ဒီး ပှၢ်ဘၣ်ကၢၣ်သ့အသးနီၤ. ပှၢ်အိၣ်ကဒီးဝဲဒၣ်တတီၤဖိဘၣ်ဒီး တဲဝဲဒၣ်ဝဲဒၣ်ဂဲၤဆၢထၢၣ်ဖီအီၣ်တ့ၤအီၣ်တၢ်နီၤ. ဖီအီၣ်တ့ၤအီၣ်တၢ်, မ့မ့ၢ်လၢဖါဆှီၤဒူသ့ၣ် ဂဲၤဆၢထၢၣ်ဖီအီၣ်တ့ၤအီၣ်တၢ်လီၤနီၤ. ဖီအီၣ်တ့ၤအီၣ်တၢ်ကတဲာ်ကတီၤလိာ်သးနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤတၢ်တဲဝဲဒၣ်လၢကၠီၤလူၤဃ့ဒီးန့ၣ် အဝဲဒၣ် မ့ၢ်ဂဲၤဆၢထၢၣ်န့ၣ် အီၣ်မ့ၤမ့ၢ်ဝံၤန့ၣ် ဘၣ်အီၣ်တဘျုး. အဝဲဒၣ်ပှၤသးပှၢ်လၢညါသ့ၣ်န့ၣ် ဒ်သိးယမိၢ်လၢညါသ့ၣ်န့ၣ် အိၣ်လၢခဲးပူၤသ့ၣ်န့ၣ် အီၣ်မ့ၤမ့ၢ်ဝံၤန့ၣ် ဘၣ်အီၣ်တဘျုး. အဝဲ ဘၣ်တၢ်တဲဒၣ် မ့မ့ၢ်လၢဖါလူၤဃ့နၤန့ၣ်သ့ၣ် အဝဲဒၣ်ဂဲၤဆၢထၢၣ်ဖီမ့ၤဖီထံ, အီၣ်မ့ၤဝံၤဘၣ်ဒီး အဝဲယါဝဲဒၣ်တဘျုးတမီၤ, ဘၣ်ဝံထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢအထၢၣ်တဖျၢၣ်, လၢအထၢၣ်ပူၤန့ၣ်အိၣ်ထဲတဘျုးတၢ်ယါသ့ၣ်ဧါနီၤ. ဘၣ်ဒီးအဝဲကၠီၤဒီးကျိချံကွၢ်သၣ်တစဲးတမှဲၤဘၣ်ဒီး ဒ်သိးလၢကျိသ့ၣ်နီၤ. ဝံၤဘၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်ဘၣ်ဖဲမုၢ်ဝါထီၣ်ထံၣ်လီၤခီၣ်တပံလ့ပံလ့ပံလ့ဘၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်လဲၤဝဲဒၣ်လၢအခွါဖါဆှီၤဒူအအိၣ်နီၤ. အဝဲဒၣ်လဲၤလဲၤကိးဝဲဒၣ် ဝဲဆှီၤဒူ နကတဲာ်ကတီၤလိာ်သးလံဧါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး ဆှီၤဒူန့ၣ်တဲအၢဒီးခွါ ဘၣ်ဆၣ်န့ၣ် သးဘၣ်စးသးမိၢ်ကဲးဧါသ့နီၤ, သးဝဲသးအိၣ်ဒီးသးမိၢ်ဒီး နဲဒိၣ်ဒီးနမိၢ်ဒီး. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး ဖါဆှီၤဒူန့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်လၢအမိၢ်ကပၤနီၤ, တဲဒၣ် ဝ့ၢ်မိၢ်ဧၢနီၤ, သးကလဲၤဃုခးအီၣ်ထီၣ်န့ၣ်ဧါ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အမိၢ်တဲ နကလဲၤဃုခးအီၣ်ထီၣ်တၢ်လီၢ်ဖဲလဲၣ်တီၤလဲၣ်နီၤ. သးလဲၤလၢပှၢ်ဘူးဖဲဆၢလီၤ. အဝဲတတဲဘၣ်ဝဲဒၣ်အမိၢ်ဘၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအမိၢ်တဲဒီး နမ့ၢ်လဲၤလဲၤယါနီၤ, နီၢ်ဖးဒိၣ်လံန့ၣ် စးလံနမိၢ်ဒံးလီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲဒၣ်န့ၣ် အီၣ်မ့ၤအီထံဝံၤဘၣ် အဝဲကၠီၤအီၣ်တဘျုးတၢ်ယါဝံၤဘၣ်ဒီး အဝဲကၠီၤထီၣ်ဒီးအကျိတခိၣ်ဘၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်ဒ်နီၤ. အဝဲဒၣ်စံၣ်လီၤလၢကိးလီၤဒံးဝံၤဒ်လီၤ. ပှၤခံဂၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်လဲၤလီၤ. အဝဲဒၣ်လဲၤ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 တိခိၣ်န့ၣ် အဝဲလဲၤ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 နီၤ. အဝဲဒၣ်လဲၤဝဲဒၣ်ပှၢ်လၢမုၢ်နုာ်တကပၤနီၤ. အဝဲဒၣ်လဲၤဝဲဒၣ်လၢပှၢ်မုၢ်နုာ်ပှၤပှၢ် လဲၤဝဲဒၣ်တထံၣ်ဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိနီတမံၤပှၢ်. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲသ့ၣ်ဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် နီၢ်နီၢ်န့ၣ် အတကဲမိၤဆိဘၣ်, အဝဲဟးဃုခးလီၤတၢ် တဘျီမးတခီဘၣ် တဘျီဘျီမး, အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဟးဃုခးလီၤမးတဘၣ်ဘၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲဒၣ်လဲၤလီၤဝဲဒၣ်လၢမုၢ်နုာ်ပှၢ်ပှၤ တဲတဲဒၣ်ပှၢ်ခွါ, ပှၢ်တပှၢ်အံၤဟဲဘျဲလံယါ. ကၠီၤလူၤဃ့န့ၣ် အဝဲတဲဒၣ် နဆိကမိၣ်ယဲလဲၣ်နီၤ, ပလဲၤဟးလၢပှၢ်တဘ့ၣ်ဃီလၢသဝီသးပှၢ်ထဲဝဲဘၣ်တဘ့ၣ်န့ၣ်ဧါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး ဖါဆှီၤဒူတဲသ့ၣ်ညါခွါ နမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးလဲၤလဲၤယါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်လဲၤဝဲဒၣ်လၢပှၢ်လၢသဝီသးပှၢ်လၢတအဲၣ်ဝဲဘၣ်လၢကလံၤစိးတဘ့ၣ်န့ၣ်နီၤ. အဝဲဒၣ်လဲၤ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 နီၤ. အဝဲလဲၤလဲၤ တၢ်မ့ၢ်လၢအဝဲယီၢ်လီၤဝဲဒၣ်ပှၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ်, အဝဲလဲၤဒၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်တဲန့ၣ် မုၢ်ဟဲထီၣ်လံနီၤ, မုၢ်ဟဲထီၣ်. လၢအဝဲယီၢ်လီၤဝဲဒၣ်ပှၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ် ပှၢ်အဝဲတထံၣ်ဒီးမုၢ်မဲာ်လါမဲာ်လၢၤဒီး, ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲယီၢ်လီၤဝဲဒၣ်ပှၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ်ဝံၤဒီး လၢကွၢ်လီၤက့ၤအလီၢ်ခံဒီး တထံၣ်လၢဒူပူၤသဝီပူၤလၢၤဒီး, ဒီးလၢတၢ်မၤကဒါမဲာ်အိၣ်တကၠိကၠိယဲၢ်နီၤ ပမ့ၢ်တဲဖဲန့ၣ်. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲဒၣ်လဲၤလီၤဝဲဒၣ်လၢပှၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ်သ့ၣ်, အဝဲတူၢ်ဝဲလီၤလၢအခိၣ်ဟဲကဖီထီၣ်အံၤမးယါ ပြူၤနီၤ, ပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် ပှ့ၢ်. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီသကိး မ့မ့ၢ်လၢဖါဆှီၤဒူန့ၣ်တဲဒၣ်, ဒီးဝ့ၢ်ခွါတၢ်အံၤဒုးဘၣ်ညီနီၤ, ပတကနၣ်သဝီသးပှၢ်ကလုၢ် ပဟဲယီၢ်လီၤဘၣ်ဝဲဒၣ်ပှၢ်တဘ့ၣ် ပတူၢ်ဘၣ်လီၤလၢပှၢ်ထိၣ်ကံၢ်ထီၣ်ဒၣ်လဲာ်နီၤ. ဒီးဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲသ့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢဖါဆှီၤဒူန့ၣ်တဲသ့ၣ်, ပှၢ်ဘ့ၣ်ပှၢ်နီတမံၤဘၣ်လဲၣ်နီၤ, နကွၢ်ဝဲဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်ခီၣ်လီၢ်ဒီဒူၣ်ဒီထၢဒီး, ဒီးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ် ပှၢ်တၢ်လီၢ်ဆူၣ်ခ့သ့ၣ်တဖၣ်ဂ့ၤတံၢ်ဒီး, ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဆဲးလဲၤဝဲဒၣ်ဆူညါနီၤ. အဝဲဒၣ်လဲၤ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 နီၤ, အဝဲဒၣ်လဲၤခီခီ ပမ့ၢ်တဲန့ၣ် အဝဲဒၣ် ဒ်သိးလၢအဝဲလဲၤကၠီၤဝဲဒၣ်ဒီးတၢ်ပျံၤလုၢ်တခါမး, အဝဲကၠီၤဝဲဒၣ်ဒီးလုၢ်တခါဝံၤ အဝဲလဲၤကဲနီၣ်ဃာ်ဒၣ်လၢသ့ၣ်ခိၣ်ဘၣ်ဒီး အဝဲကဲနီၣ်ဃာ်ဒၣ်လုၢ်တခါလၢသ့ၣ်တခိၣ်န့ၣ်အခိၣ်နီၤ, ဝံၤဘၣ်ဒီး အဝဲဟးတွံၢ်ဝဲနီၤ, ဒ်သိးလၢ ဒွးလၢမ့ၢ်ဟဲက့ၤကဘၣ်ဘၣ်. ဖဲန့ၣ်ဝံၤပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် အဝဲဒၣ်လဲၤလီၤဝဲဒၣ်လၢပှၢ်ပူၤန့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်ယံာ်ထီၣ်ယံာ်ထီၣ်ဝံၤဒီးပှ့ၢ်နီၤ, အဝဲကွၢ်မးဒ်သိးလၢတၢ်သဝံသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လီၤယါကဒုကဒုနီၤ, ဒီးသ့ၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဒိၣ်ထီအဃိန့ၣ် နကွၢ်ဒၣ်မုၢ်ဟဲထီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဖျါ တဖျါဘၣ်နီၤ, ပမ့ၢ်တဲတၢ်ကတိၤန့ၣ် ခီဖျိလၢသ့ၣ်လၣ်ဝၣ်လၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၢဝဲဒၣ်အဝဲသ့ၣ်နီၤ. ဘၣ်တၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ, အဝဲသ့ၣ်ဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် လဲၤမးလဲၤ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 ဝံၤ မ့မ့ၢ်လၢဖါဆှီၤဒူန့ၣ်တဲ ခွါဧၢနီၤ, ပလဲၤလၢညါဘူၣ်လၢၤဘၣ်လဲၣ်, ဘၣ်က့ၤလၢလီၢ်ခံဂၤသ့ၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲသ့ၣ်သးကဟဲက့ၤဒီး အဝဲဟဲက့ၤကွၢ်ယါလုၢ်လၢဟဲက့ၤကဲတဘိန့ၣ်, အဝဲအတၢ်တဘံဃာ်သးဒီး ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲဟဲက့ၤတဘၣ်လၢတၢ်တဲဒၣ်ပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ်, အဝဲအံၤဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢဖါဆှီၤဒူန့ၣ် အဝဲပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်ညၣ် တဲဒၣ်ခွါဧၢဒီး မၤကၢ်လဲၣ်နီၤ, ပှၢ်မံလၢပှၢ်ပူၤမံဘူၣ်ဝဲလဲၣ်, ပှၢ်တဘ့ၣ်လၢဟဲယီၢ်လီၤဘျီဃီ တူၢ်ဘၣ်လီၤလၢ ခိၣ်တကံနၢ်တကံ တၢ်ပျံၤတၢ်ဖုးရၤဒီး ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲတဲဒၣ် မ့မ့ၢ်လၢဖါလူၤဃ့န့ၣ် ပမ့ၢ်တဲအသွံၣ်ဆူၣ်ထံဆူၣ်ယဲၢ်နီၤ, အဝဲတဲအါခွါနဘၣ်ပျံၤတၢ်ယဲၢ် တၢ်ကဲမ့ၢ်နီတမံၤဘၣ်. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တဲဒၣ် မ့မ့ၢ်ကဲဒီး ပကဆဲးလဲၤကဒီးယါနီၤ, ဘၣ်သ့ၣ်ပမ့ၢ်လဲၤလၢညါ ပထံၣ်နၤကးထံကျိဖိသ့ၣ်ဧါ ညၣ်ဖိသ့ၣ်ဧါနီၤ, မ့မ့ၢ်ပှၤဟံၣ်ပှၤဃီကအိၣ်ဘၣ်သ့ၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲတဲဒၣ်ဒ်န့ၣ်ဝံၤဝံၤ တၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ, ဖါလူၤဃ့န့ၣ် အဝဲဒၣ်တွံၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်သကိးဖါဆှီၤဒူအစုဘၣ်ဝဲဒၣ်န့ၣ်လဲၣ်နီၤ, အဝဲဒၣ်လဲၤလဲၤလဲၤန့ၣ်ပှၢ် အဝဲဒ့ၣ်လဲၤထီၣ်ဒီး အဝဲတူၢ်ဘၣ်လီၤလၢတၢ် ဒ့ၣ်ဒ်သိးလၢအခိၣ်ဟဲကဖီထီၣ်ဒ့ၣ်ဒိၣ်ထီၣ်, အဝဲဒ့ၣ်လဲၤထီၣ်ဒီးခိၣ်ဟဲကဖီထီၣ်ဒ့ၣ်ဒိၣ်ထီၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤတၢ်ခံးလီၤန့ၢ်အဝဲသ့ၣ်ယဲၢ်လံနီၤ, ဘၣ်ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်တဲန့ၣ် တအီၣ်ဘၣ်မ့ၤတအီဘၣ်ထံဘၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ကဘၣ်မံတ့ၢ်လၢပှၢ်ပူၤလီၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢဖါဆှီၤဒူန့ၣ်တဲခွါဧၢနီၤ, ဒ်ပတထံၣ်ပှၤဟံၣ်ပှၤဃီနီတဖျၢၣ်ဒီး ပကမံတ့ၢ်ဖဲလဲၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤန့ၣ်နီၤ တၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ, ဘၣ်ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲတဲဒၣ် ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်ဒီး ပကဘၣ်လဲၤထီၣ်မံလၢသ့ၣ်ခံဂၤသ့နီၤ. ဖါလူဃ့န့ၣ် အဝဲတဲန့ၣ်ဝဲ ပှၤဒီသကိးခံန့ၣ် အဝဲဒၣ်လဲၤထီၣ်မံဒၣ်လၢသ့ၣ်ခံနီၤ. အဝဲလဲၤထီၣ်မံဒၣ်လၢသ့ၣ်ခံ တီၢ်လီၤဒီးမံလီၤ ပှၤတဲဝဲဒၣ်. အဝဲတီၢ်လီၤဒီးမံလီၤနီၤ. မံဝဲတၢ်တဲဒၣ်လၢဖးဖီမုၢ်ဒီးကွၢ်မ့ၢ်အပှ့ၢ်နီၤ တၢ်ဟဲနံၤသီၣ်တခါအံၤ နံၤသီၣ်အီၤခံခံခါခါပှဲၤပှၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ်အပူၤန့ၣ်နီၤ. အဝဲ တၢ်နံၤသီၣ်အီၤခံခံခါခါခံခံခါ ဒ်သိးလၢတၢ်ဟဲဂဲၤတၢ်သ့ၣ်ဧါ အိၣ်တပိၢ်စၢ်ယဲၢ်န့ၣ်ယဲၢ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝဲပှ့ၢ် အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ပျံၤတၢ်လံဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ပျံၤတၢ်ယါမၤတဘၣ်ဘၣ်. ဘၣ်ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်မံမံမံဝဲ ပတဲလၢဖါၡှီဒူဒီး အဝဲနီၢ်ထီၣ်သးနီၤ. အဝဲနီၢ်ထီၣ်သးဝဲပှ့ၢ် အဝဲနၢ်ဟူဘၣ်ယါ ပှၤပိာ်မုၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် နံၤသီၣ်ခံခံခါခါ လီၤကဟုလီၤကညီၤဒီး ကွၢ်ဝဲအခိၣ်အဃၢၤဒီး တထံၣ်အနီတမံၤဘၣ်. ဖဲန့ၣ်ဝဲတၢ်တဲဒၣ်လၢဖါၡှီဒူဒီးန့ၣ် အဝဲဒၣ် အစုချံၣ်လီၤခီၣ်ချံၣ်လီၤယါ. ဖဲန့ၣ်ဝဲတဲအံၤဒီး မ့ၢ်တၢ်အံၤဒ် မ့ၢ်သးကထံၣ်ဘၣ်ဒ်သးမိၢ်သးပၢ်ဒံးဧါနီၤ. ပှၢ်သးမ့ၢ်တဟဲပိာ်ဝဲဒၣ်သးသကိးလီၤတဂၤခံဝံၤလီၤ. အဝဲတဲအံၤန့ၣ်ဝဲဒီး အဝဲနၢ်ဟူဝဲဒၣ် ပှၤနံၤသီၣ်သ့ၣ်ခံခံခါခါခံခံခါခါဝဲ အဝဲပျံၤတၢ်တံၢ်ဒီး အဝဲပျံၤတၢ်တံၢ်ဘၣ်ဒီး ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ အဝဲဒၣ် ကကိးဂဲၤထွဲဝဲဒၣ်အခွါဖါလူဃ့သ့ၣ် ကိးဝဲတဘူၣ်ဘၣ် အါတူၢ်ဝဲနၢ်ဝဲဒၣ်အခွါယဲၢ်ဒီး ဖဲန့ၣ်ဝဲအဝဲအိၣ် ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ပျံၤတၢ်ဖုးအပူၤန့ၣ် ကနီၤကစူၣ်ကနီၤကစူၣ်ဝဲတၢ်တဲဒၣ် အိၣ်အိၣ်အိၣ်ဘၣ်ဒီးမုၢ်ဝါန့ၣ်နီၤ. မုၢ်ဝါန့ၣ် အဝဲပှ့ၢ် အသကိး မ့မ့ၢ်လၢဖါလူဃ့န့ၣ် အဝဲဂဲၤဆၢထၢၣ်ကွၢ်ဝဲဒၣ်ပှ့ၢ် အသကိးဖါၡှီဒူတဂၤ အစုချံၣ်လီၤခီၣ်ချံၣ်လီၤ လီၤဂာ်လၢအမၤတပံၢ်မၤတပီလၢၤဒီး ဖဲန့ၣ်ဝဲစံးဝဲဒၣ် ဒီးဝဲၢ်ခွါနဘၣ်မနုၤလီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝဲဖါၡှီဒူတဲအီၤ ခွါဧၢ ဖဲမနၤကဒီး သးနၢ်ဟူပသ့ၣ်တဲမုၢ်တဲပြဲၢ်အကလုၢ်လဲလဲလီၤ နံၤသီၣ်မးခံခံခါခါခံခံခါ လီၤပျံၤလီၤဖုးရၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝဲ မ့မ့ၢ်လၢဖါလူဃ့တဲ အါ ခွါနၤထံၣ်နမူတြီလီၤ တၢ်လၢပှၢ်ပူၤ တမ့ၢ်လၢတဲမုၢ်တဲပြဲၢ်တအိၣ်ဘၣ်. ဖဲန့ၣ်ဝဲဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်စံၣ်လီၤနီၤ. စံၣ်လီၤဝဲဖါလူဃ့တဲ ကဲခွါနီၤ ပကဘၣ်ဃုက့ၤကျဲလၢပကက့ၤအဂီၢ်လီၤနီၤ. ဘၣ်ဒီးအဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ကက့ၤလီၢ်ခံဒီး က့ၤဃုဝဲဒၣ် လုၢ်လၢအစဲးဃဲၤခါန့ၣ် တထံၣ်လၢၤဝဲဘၣ်. ဘၣ်ဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ဆဲးလဲၤကဒီးလၢမဲာ်ညါတစဲး လဲၤလဲၤလဲၤတၢ်န့ၣ်ဒီတနံၤနီၤ တအီၣ်ဘၣ်မ့ၤဒီးဘၣ်ထံပှၢ်လီၤမုၢ်လီၤဘဲတံၢ်ဒီး လီၤဘဲတံၢ်ဝဲတၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ. အဝဲဒၣ်န့ၣ် လဲၤလဲၤ ဝဲထံၣ်ဒၣ်လၢတၢ်သီၣ်ခိၣ်နီၤ. အဝဲထံၣ်ဒၣ်လၢတၢ်သီၣ်ခိၣ်တတီၤနီၤ တၢ်သီၣ်ခိၣ်တတီၤလၢပှၢ်ပူၤလီၤနီၤ. တၢ်သီၣ်ခိၣ်တတီၤအံၤအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၢ်ပူၤဝံၤဒီး လၢတၢ်သီၣ်ခိၣ်အဖီခိၣ်န့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်ဒီးဒဲပံတနံၤဖိတဖျၢၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝဲအဝဲဒၣ်ဟးဟးဟးတၢ်န့ၣ်ဒီတနံၤဝံၤဘၣ် ဖဲမုၢ်ဟါလီၤကယီကယီဝံၤဒီး အဝဲထံၣ်ဒၣ်လၢ ပှၤဒွဲၣ်ကပှဲၤဒၣ်မ့ၣ်အူလၢဒဲဖျၢၣ်န့ၣ်အပူၤ. ဖဲန့ၣ်ဝဲလၢဒဲဖျၢၣ်န့ၣ် အကပိာ်ကပၤအိၣ်ထဲတၢ်သီၣ်ခိၣ်လဲလဲဒီး ဖဲန့ၣ်ဝဲပှ့ၢ် အဝဲသ့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢဖါၡှီဒူဒီး အဝဲပျံၤတၢ်လၢ အဝဲပျံၤတၢ်ဒီးဆူၣ်ရၣ်နီၤ အဝဲပျံၤတၢ်ဆူၣ်ကနီၤခီၣ်ကနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝဲမ့ၢ်တဲလၢ အခွါဖါစီၤလူဃ့အီၤဒီး ဟ့ၣ်ဂံၢ်ဟ့ၣ်ဘါလၢတဲအီၤ အၢ ခွါနီၤ တဘၣ်ပျံၤတၢ်တဂ့ၤမး ကန့ၣ်ကဘၣ်. ဖဲန့ၣ်ဝဲဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်သီၣ်ခိၣ်အဟံၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ်နီၤ အဝဲထံၣ်ဒၣ်ဟံၣ်ကပံလံပံလံ အဝဲဒၣ်လဲၤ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 ကွၢ်တၢ်ဟံၣ် ကပီၤပံလံပံလံ မ့ၢ်မတၤအိၣ်လဲၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝဲဖါလူဃ့န့ၣ်ကိးဝဲဒၣ် ဟံၣ်ကစၢ်အိၣ်ဧါ ဟံၣ်ကစၢ်အိၣ်ဧါ. ဖဲန့ၣ်ဝဲဒီး တၢ်တကိးဆၢဘၣ်နီၤ အိၣ်ကဒီးတတီၤဖိ ဟံၣ်ကစၢ်အိၣ်ဧါ ဟံၣ်ကစၢ်အိၣ်ဧါ. ဖဲန့ၣ်ဝဲဒီး တၢ်တဲဒၣ်လၢခံဝဲ ဟဲထီၣ်တၢ်လၢပှၤပိာ်မုၣ်တဂၤနီၤ. ပှၤပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် ပှၢ်နီၤ အမၤသးလီၤကဟုလီၤကညီၤယဲဒီး တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် ဖဲန့ၣ်ဝဲဟဲထီၣ်လၢတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝဲဒီး ဖါလူဃ့န့ၣ် တဲဒၣ်ဒီး ဖဲန့ၣ်ဝဲတၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ်ထံၣ်အီၤမး တၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ်ထံၣ်ဝဲဒၣ် အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ်ဝဲ တၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ်တဲ ဒီးခွါသ့ၣ် သုကလဲၤဖဲလဲၣ်နီၤ လၢတၢ်ခံးတၢ်နၤသးဒ်ထံၣ်မး ပှၤကူပှၤညီဟဲလံဒီး သုဟဲမးလဲၣ် ယမ့ၢ်တၢ်ဂ့ၢ်တၢ်ကျိၤမံၤမံၤဧါနီၤ လၢသးကဘၣ်မၤစၢၤသုန့ၣ်. ဖဲန့ၣ်ဝဲဒီး ဖါလူဃ့န့ၣ်တဲဒၣ် အၢ ခွါမုၣ်နီၤ ပဟးဒၣ်အံၤဒီး ပဟးဖျိးဝဲဒၣ်ကျဲမး ပဟးဒၣ်အံၤဒီတနံၤ ပတအီၣ်ဘၣ်မ့ၤတအီဘၣ်ထံဧါ ဆိကမိၣ်ပကဟဲအိၣ်ဘှံးအိၣ်သးမံအိၣ်ဘှံးလၢနဟံၣ်ဖဲတနၤမ့ၢ်န့ၣ်ယါ. ဖဲန့ၣ်ဝဲတၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ်တဲအီၤ အၢ ဒီးအခွါဟဲထီၣ်လၢဟံၣ်ပူၤသၢဒီး တၢ်ဟံၣ်ဒုးညါမ့ၢ်အပြဲးလီၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝဲဒီး ဖါလူဃ့န့ၣ် အဝဲဒၣ်လဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢဟံၣ်ပူၤနီၤ. ဘၣ်ဒီးဖါၡှီဒူသ့ၣ်လဲၤထီၣ်လီၤ လဲၤထီၣ်ဝဲတၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ်စံးအီၤ ဒီးသုအီၣ်မ့ၤအီထံဝံၤလံဧါ. ဖဲန့ၣ်ဝဲဒီးဖါလူဃ့ဒီးဖါၡှီဒူတဲဒၣ် အၢ အီၣ်မ့ၤဒံးဘၣ် ဟးဒၣ်အံၤဒီနံၤဒီးအီၣ်မ့ၤနီၤက့ဒီး ဖဲန့ၣ်ဝဲဒီး ဖါလူဃ့န့ၣ် အဝဲကွၢ်တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤတၢ်အိၣ်သးလီၤဆီနီၤ. တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤလၢပှၢ်မုၢ်သီထိးဒီး အိၣ်ဟဲအိၣ်မးတကးဒံးဘၣ်န့ၣ် အဟံၣ်ခီၣ်ထံးအိၣ်မး ထဲထိၣ်ဆူညါတဘ့ၣ်တဘ့ၣ်တဘ့ၣ် လီၤပျံၤလီၤဖုးရၣ်ဒီး ဖဲန့ၣ်ဝဲဒီး အဝဲတစံးဝဲယဲၢ်ဘၣ်. ဖါလူဃ့န့ၣ် အဝဲတစံးဘၣ် အဝဲကွၢ်ဒၣ်တၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ် တဘျီတဘျီ တၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ် ကျ့ၣ်အီၤတဘျီတဘျီ တၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ် အတၢ်ကျ့ၣ်အီၤဒီး အမဲာ်ချံအိၣ်မးဂိၤကၠီလီၤ တၢ်တဲဘၣ်လၢတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်. ဖဲန့ၣ်ဝဲအံၤနီၤ ဖါလူဃ့တဂၤန့ၣ်ဒုး ကဘၣ်မၤဝဲယဲၢ်လဲၣ်န့ၣ် အဝဲပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်ယါ ဖဲန့ၣ်ဝဲဒီး တၢ်တဲဒၣ်နီၤ အဝဲတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် က့ၤလီၤလၢဖးကွၢ်ထံဝဲဒ်သိးလၢကဖီၣ်က့ၤဝဲဒၣ် ပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် အတၢ်ယၢ်သ့နီၤ အဝဲဒၣ်န့ၣ် ဖီအီၣ်တ့ၤအီၣ် ဖီအီၣ်တ့ၤအီၣ်တၢ်ဖဲန့ၣ် ဘဲဘဲနီၤ အဝဲဒၣ်န့ၣ် ဖီအီၣ်တ့ၤအီၣ်တၢ်ဖဲန့ၣ် တမီၢ်ဘၣ်နီၤ. ဘျီဒီး တၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်တဲ ခွါသ့ၣ်ဧၢနီၤ ခဲအံၤဒုးသးဖီတၢ်မံလံနီၤ အဃိန့ၣ် ဟဲအီၣ်သကိးမ့ၤယါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝဲတၢ်တဲဝဲဒၣ် ပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်လဲၤအီၣ်ဝဲဒၣ်မ့ၤနီၤ. အီၣ်ဝဲဒၣ်မ့ၤဝံၤဒီး အဝဲအီၣ်မ့ၤန့ၣ် ဖါလူဃ့န့ၣ်စံးဒၣ် ဒီးခွါမုၣ်နမ့ၢ်နတအီၣ်မ့ၤယါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲတဲ, သးဝဲဒၣ်အံၤ သးတအီၣ်မ့ၤဒံးဘၣ်. သးဝဲဒၣ်အံၤ သးအီၣ်မ့ၤဝံၤလံ သးတလီၤဘဲဘၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲကွၢ်ဒၣ်တၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ် အတၢ်တဲတၢ်ဒီးသ့ၣ်အတၢ်တကွၢ်ဘၣ်နီၤ. တၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ် အတၢ်ဖျါလီၤကဟုလီၤကညီၤယဲနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲသ့ၣ်တပာ်သူၣ်ပာ်သးနီတမံၤဘၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီးအဟါလီၤခီဝံၤဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ်တဲအီၤ, ခွါသ့ၣ်နီၤ, သုမ့ၢ်မံအိၣ်သကိးသးဒီးမံဖဲတၢ်ပျီဝဲဧါနီၤ, သးဝဲဒၣ်သးက့ၤမံလၢခါပူၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤတၢ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ် က့ၤလီၤလၢခါပူၤဝံၤဘှံးပြံနီၤ, တၢ်ဘှံးတၢ်ဘှီၣ် တၢ်ဘှံးတၢ်ဘှီၣ်, ဝံၤဒီးတဲဒၣ်ဖါလူဃ့ဒီးဖါၡှီဒူသ့ၣ်, အီၣ်မ့ၤဝံၤဟၢဖၢကးဟးတၢ်ဒီတနံၤဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်တဲန့ၣ် လီၤဘှံးလီၤတီၤတၢ်ဘှံးတၢ်တီၤဝဲသးယဲၢ်သနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤတၢ်တဲဝဲဒၣ်အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တီၢ်လီၤဝံၤမံနီၤ. မံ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  အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် မံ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 ဝံၤ ပမ့ၢ်တဲန့ၣ်နီၤ, ဘၣ်လၢဖးဖီမုၢ်တကွၢ်မုၢ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး တၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ, တၢ်ဟဲပီၢ်ပသ့ဖုဒါသီၣ်မး ကြူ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  ကြူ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  လၢဒဲတဖျၢၣ်န့ၣ်အပူၤနီၤ. တၢ်ဟဲပီၢ်ပသ့ဖုဒါသီၣ်မး ကြူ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 ဝံၤ တၢ်တဲဒၣ် ဖါၡှီဒူနီၣ်ထီၣ်သးချ့တံၢ်ဒီး ဖါၡှီဒူနီၣ်ထီၣ်သးဝံၤဒီး အဝဲခွဲးတံၢ်ဝဲဒၣ်ခွါ, အဝဲခွဲးတံၢ်ဝဲဒၣ်ဖါလူဃ့, ဖါလူဃ့န့ၣ် မံဖးဆူၣ်ယါ ပမ့ၢ်တဲ အဝဲပှၤဟဲပီၢ်ပသ့ဖုဒါဘၢၣ်ဘၢၣ်န့ၣ် အဝဲတနၢ်ဟူဝဲဘၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤန့ၣ်နီၤ အဝဲကၠိပံၢ်ပသ့ၣ်အဖါလူဃ့အဘ့ၣ်န့ၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဖါလူဃ့န့ၣ်နီၣ်ထီၣ်သး အဝဲတဲဒၣ် ခွါနကိးဆၢထၢၣ်သးဘၣ်လဲၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဖါၡှီဒူမၤဝဲဒၣ် ရှူၤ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  ခွါကသဲတဂ့ၤကသဲတဂ့ၤ နကနၣ်လၢာ်န့ၣ် ပှၤညီဟဲတကျိးပသ့ဖုဒါဒီဒူၣ်ဒီထၢဆၢကဲမတၤလဲၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢဖါၡှီဒူတဂၤန့ၣ် အဝဲပျံၤတၢ်ဖုဒါယါနီၤ. လၢအတၢ်အိၣ်မူပူၤဒီး တၢ်ဟဲဂ့ၤအီၤကဒီး တအိၣ်နီတဘျီဘၣ်နီၤ. ဒီးတၢ်ဟဲမံလၢဒဲတဖျၢၣ်အပူၤ တၢ်သီၣ်မး ကြူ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 , တၢ်ဟဲပီၢ်ပသ့ဖုဒါသီၣ်မး ကြူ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 ရၤလဲၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီးတၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ အဝဲဒၣ် မ့မ့ၢ်လၢဖါလူဃ့န့ၣ် အဝဲဒၣ် ဖဲအဝဲဟဲခါန့ၣ် အကၠီၤဒီးဒၤမံယဲနီၤ. မ့မ့ၢ်န့ၣ် အဝဲဖါလူဃ့န့ၣ် အဝဲကၠီၤထီၣ်ဒၤမံဝံၤ ကလဲၤလ့ကွၢ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤဃီလၢ အဝဲဒၣ်ထံၣ်အီၤဖဲမနၤကၢၤတဂၤန့ၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲဒၣ် လဲၤဝဲဒၣ်လၢခါပူၤနီၤ. အဝဲဒၣ်လဲၤဃီၤဝဲဒၣ်ကယီကယီကယီဘၣ်ဒီး အိးထီၣ်ဝဲဒၣ်ပှံၢ် အဝဲတထံၣ်တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်ဒီး ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ဃံလဲလဲဝံၤ ဖဲန့ၣ်ဝံၤပှံၢ် ဖါလူဃ့န့ၣ် အဝဲကၠီၣ်ထံမၤသးဝံၤ အဝဲဟဲက့ၤန့ၣ်နီၤ. အဝဲဟဲက့ၤဆ့ၣ်နီၤဝဲဒၣ်န့ၣ် အ့ၣ်ဒီးတၢ်ဟဲပီၢ်ပသ့အဖုဒါ တၢ်ဟဲပီၢ်ပသ့ဖုဒါသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သီၣ်မး ကြူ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  ကလၢ်ပာ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲဒွးဝဲဒၣ်ကကွၢ်ကၠူၣ်ဝဲတကဲးဒီး ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး ဖါလူဃ့န့ၣ် အဝဲကျ့ၣ်ဃီၤအမဲာ်ထံဝံၤ ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၤသံစၢၤန့ၣ် ဟဲက့ၤဂဲၤဆၢထၢၣ်က့ၤ တဒုတဒုတဒု ဟဲက့ၤပီၢ်ပသ့ကီးယီၤတၢ်သွၣ်ခိၣ်အဟံၣ်ဖုဒါဖျၢၣ်န့ၣ်နီၤ. အဝဲပီၢ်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 ဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢဖါၡှီဒူတဲ ခွါဧၢနီၤ ပကဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်အံၤ ပကဘၣ်စံၣ်ဧါ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢဖါလူဃ့န့ၣ် တဲဝဲဒၣ် အါ ခွါစံၣ်ဘူၣ်ဝဲလဲၣ်, နကွၢ်လၢတၢ်ချၢန့ၣ် နစံၣ်ပှၤလူၤနၤဒီဖှဲး နစံၣ်ဖျိနီတဘျီဝဲလဲၣ်. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး ဖါၡှီဒူန့ၣ် အဝဲကွၢ်ကၠူၣ်ဝဲတကဲးဒီး ဖါၡှီဒူဒီးတုၤလၢအကွၢ်ကၠူၣ်ဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်အ့ၣ်ဒီး တၢ်မနုၤတဆှီလီၤ လီၤပျံၤလီၤဖုးရၤလီၤ. ဒီးသံဒီး ကၢ်မးပှၤသံဝံၤဒီးပှၤလီၤမၢ်လီၤမ့ၢ်ဧါ. ပှၤသံဝံၤပှၤဟဲက့ၤထီၣ်ပျၢ်က့ၤတဒုတဒုတဒု ဟဲက့ၤပီၢ်မၤဖံဒါ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲသ့ၣ်န့ၣ်ပျံၤတၢ်ယါနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဖါၡှီဒူတဲဝဲဒၣ်, ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤ ဒ်လဲၣ်ဂ့ၤဒီး ပကဘၣ်အိၣ်ကၠိစါလီၤနီၤ. ပကဘၣ်အိၣ်လၢတၢ်ပျံၤတၢ်ဖုးအပူၤလီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် အိၣ်ဖီၣ်ဃုာ်ဒီးသးအိၣ်တကူကူဖဲန့ၣ်နီၤ. အိၣ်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  ဘူးထီၣ်လၢမုၢ်ကဝါထီၣ်ဝံၤဒီး တၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ ပှၤပီၢ်ဖံဒါဆၢန့ၣ် လီၤမၢ်ကၠီၣ်နီၤ. လီၤမၢ်ကၠီၣ်ဝံၤ မ့မ့ၢ်လၢဖါၡှီဒူဒီး ပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ်မ့ၢ် အဝဲသ့ၣ်ပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်ဝံၤဒီး ကွၢ်ကၠူၣ်ဝဲနီၤ. ကွၢ်ကၠူၣ်ဝဲ ထံၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤ ဆှၢလီၤမၢ်ကၠီၣ်ဒီး ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲသ့ၣ်ပျံၤတၢ်ပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်ယါနီၤ. အဝဲသ့ၣ်အိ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 ၣ်ဝံၤ ပမ့ၢ်တဲန့ၣ် ဘၣ်လၢမုၢ်ဝါထီၣ်လံနီၤ. မုၢ်ဝါထီၣ်ဝံၤဒီး ဘၣ်လၢ ထံၣ်လီၤခီၣ်ထံးန့ၣ် အဝဲသ့ၣ်ဒီသကိးခံဂၤန့ၣ်တၢၤလီၤနီၤ. အဝဲလဲၤကွၢ်ဝဲဒၣ်လၢခါပူၤဒီး တထံၣ်ဝဲဒၣ်ပိာ်မုၣ်န့ၣ် ထံၣ်ဝဲဒၣ်ထဲတၢ်ဃံတၢ်ကွဲလဲလဲနီၤ. ဖဲအဝဲစံၣ်လီၤဝဲဒၣ်လၢတၢ်သွၣ်ခိၣ်တဘျီဃီန့ၣ် အဝဲကွၢ်ဒဲတဖျၢၣ်န့ၣ်, ဒဲတဖျၢၣ်န့ၣ် လီၤမုၢ်လီၤဘှီးကၠီလံ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲသ့ၣ်ဒီသကိးခံဂၤန့ၣ်စံၣ်လီၤနီၤ. စံၣ်မးစံၣ် စံၣ်မးစံၣ်နီၤ. စံၣ် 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 စံၣ်ဝံၤဒီး အဝဲသ့ၣ်ဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် ပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်ယါနီၤ. အဝဲဒၣ်စံၣ် စံၣ် စံၣ် စံၣ်ဝံၤဒီး တလၢက့ၤဝဲဒၣ်တၢ်သွၣ်ခိၣ်တတီၤန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲသ့ၣ်ဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် အသးဟဲကဖိထီၣ်တကဲးနီၤ. တဲဒၣ် အါ ခွါဧၢ ခွါဧၢ လၢသးတၢ်အိၣ်မူအပူၤဒီး တၢ်ကဲအံၤဒီးသးတထံၣ်ဘၣ်နီတဘျီဘၣ်နီၤ. တကးဒံးဘၣ်လၢသးတၢ်အိၣ်မူအပူၤန့ၣ် တၢ်ဝံတၢ်ကလၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် သးတနာ်အီၣ်နီတဘျီဒီး လၢတဘျီညါအံၤဒီးသးပျံၤနီၢ်ကီၢ်တၢ်လီၤနီၤ. ဘၣ်ဒီးဖါလူဃ့တဂၤန့ၣ် တဲဒၣ် သးဝဲဒၣ်သ့ၣ်တၢ်ဆိကမိၣ်လၢတဲမုၢ်တဲပြ့ၢ်န့ၣ် တအိၣ်နီၢ်ကီၢ်ဘၣ်နီၤ. ဘၣ်ဆၣ်နာ်က့ၤယၤတၢ်အိၣ်သပှၢ်ကတၢၢ်လီၤမၢ်နီၤ. ဖဲမနၤကၢၤတဘျီဒီး သးဘူၣ်ကသံအီၤ သးထံၣ်တၢ်တခါဒီး လီၤပျံၤလီၤဖုးတၢ်နီၤ. ဖဲအဝဲသ့ၣ်တဲသကိးတၢ်ခံဂၤန့ၣ် အဆၢကတီၢ်န့ၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤတၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ. ဖဲအဝဲသ့ၣ်တဲသကိးတၢ်ဝံၤဒီး အဝဲဒၣ်တဲအိၣ်ဘှံးအိၣ်သါမး, အိၣ်ဘှံးအိၣ်သါဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢဖါၡှီဒူန့ၣ် အဝဲဒၣ် အမဲာ်ချံလဲၤချံဝဲဒၣ်လၢသ့ၣ်ခံနီၤ. အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၤပိာ်မုၣ်တဂၤဒီး ပှၤပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် အတၢ်လီၤပျံၤလီၤဖုးတဂၤဃီ အတၢ်အထံၣ်ဝဲဒၣ်ဖဲမဟါကၢၤတဂၤန့ၣ်နီၤ. လၢအဟဲမံဝဲဒၣ်လၢအဒဲဒုးအီၤလၢအတၢ်ဖီအီၣ်ကၠီၤတၢ်တဂၤန့ၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး ဖါၡှီဒူန့ၣ် အဝဲဒၣ်ခွဲးတံၢ်ဝဲဒၣ်အသကိးဖါလူဃ့န့ၣ်, အဝဲခွဲးတံၢ်ဝဲဒၣ်အသကိးဖါလူဃ့ဝံၤ အဝဲနဲၣ်ဝဲဒၣ်လၢမဲာ်ချံနီၤ. မၢဝဲအတၢ်ကွၢ်ထီၣ်လၢတၢ်ဖီခိၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤန့ၣ်နီၤ တၢ်တဲဝဲဒၣ်ဖါလူဃ့ဒီး အဝဲတသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၤ, ကွၢ်ဒၣ်မ့ၢ်သးသကိးအမၤမတၤလဲၣ်. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး ဖါၡှီဒူန့ၣ် နဲၣ်ဃီၤဝဲဒၣ်လၢအစုမုၢ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤတၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ ဖါလူဃ့န့ၣ် တုၤလၢကွၢ်ထီၣ်ဝဲဒၣ်လၢသ့ၣ်ခံဘျီဃီန့ၣ် ပှ့ၢ်ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤဃီလၢ ဖဲမဟါကိၤတဂၤန့ၣ်, ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲသ့ၣ်ဖုးသံပျီၢ်ဃီဝံၤဒီး အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် တတဘူးဘၣ်နီၤ. ကံၣ်ကံၣ်ကံၣ်ဝံၤဒီး တၢ်တဲဝဲဒၣ်တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် ဖဲလၢပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် ကံၣ်ဝဲ, တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် နံၤသီၣ်ပသ့ဖးဒိၣ်ယံၤနီၤ, နံၤသီၣ်ပသ့ခံခံခါခါ ခံခံခါခါ လီၤကလၢၤဝဲဒၣ်ပှၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ်အပူၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး ပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ်ဒီး အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် ပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်ယါ မၤတဘၣ်လၢၤဘၣ်နီၤ, ဒွးဒၣ်ဒီး သးဘၣ်သံလၢပှၢ်ပူၤလၢသ့ၣ်နီၤ, အဝဲကံၣ်ကံၣ်ကံၣ် အခီၣ်ဘၣ်မုၢ်ဘၣ်ဆဲးတသ့ၣ်ညါလၢၤဘၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤန့ၣ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ်ကံၣ်လီၤနီၤ, ကံၣ်မးကံၣ် ကံၣ်မးကံၣ် ကံၣ်ကံၣ်ဝံၤ ထံၣ်ဝဲဒၣ်ဒဲအသီတဖျၢၣ်ကဒီးလံနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤကွၢ်လီၤလီၢ်ခံနီၤ, ကွၢ်လီၤလီၢ်ခံန့ၣ် တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် အတၢ်ဟဲလူၤအီၤဒံးလီၤနီၤ. တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် ယတၢ်လီၤပျံၤလီၤဖုးရၣ်ဒီး အဝဲဒၣ်တဲဝဲဒၣ် အိၣ်ခိးသးက့ အိၣ်ခိးသးက့နီၤ, တၢ်က့ၤပိာ်နခံ တၢ်က့ၤပိာ်နခံနီၤ. ဘၣ်ဒီးက့ၤပိာ်ခံဘူးဝဲလဲၣ်နီၤ, ပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် ပှ့ၢ်အဝဲသ့ၣ်န့ၣ် တကဲဝဲဒၣ်မိၤဆိယ့ၢ်ဘၣ်နီၤ, အဝဲသ့ၣ်ကံၣ်ကံၣ်ကံၣ်လီၤနီၤ, ကံၣ်အကျိအဝၣ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်တ့ၢ်သ့ၣ်အဝဲတထၢလၢၤဘၣ်နီၤ. အဝဲသ့ၣ်ကံၣ်ကံၣ်ကံၣ်ဝံၤ ကံၣ်ကွၢ်ဒၣ်လၢအမဲာ်ညါ ထံၣ်ဝဲဒၣ်ဒဲတဖျၢၣ်နီၤ, ဒဲတဖျၢၣ်န့ၣ် ဘၣ်တၢ်ကရၢၢ်ဝးဝးနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲကံၣ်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 ဝံၤ လဲၤကံၣ်ဝဲဒၣ်လၢဒဲတဖျၢၣ်န့ၣ်အပူၤနီၤ. ဘၣ်ဒီးတၢ်တဲဝဲဒၣ်လၢဒဲတဖျၢၣ်န့ၣ်အပူၤဒီး အိၣ်ဒီးဖုသးပှၢ်တဂၤယ့ၢ်နီၤ, ဖုသးပှၢ်တဂၤန့ၣ် ကဲဝဲဒၣ်ဖုယံၤသံးမး, ဖုယံၤသံးန့ၣ် အိၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၢ်မုၢ်သီထိအပူၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီးတၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ, မ့မ့ၢ်လၢတၢ်ဝံတၢ်နါမုၣ်ပှၢ်တဂၤန့ၣ်နီၤ, အဝဲဒၣ် အဝဲပှၢ်ဝံပှၢ်နါ ဒ်သိးလၢတၢ်နါမုၣ်ပှၢ်တဂၤန့ၣ် ကဲဝဲဒၣ်ပှၢ်ကစၢ်မး, အဝဲကံၣ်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 ဝံၤဒီး မ့မ့ၢ်လၢပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် ကံၣ်ဝဲနုာ်ဝဲဒၣ်လၢ ဟံၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ်အပူၤဝံၤဝံၤဒီး ဒ်သိးလၢတၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ် အဝဲကံၣ်ကံၣ်ကံၣ် အဟဲတိၤဘၣ်တီတီဖဲဒ်သိးလၢ ပမ့ၢ်တဲလၢဖုယံၤသံးအဟံၣ်တဖျၢၣ်န့ၣ် ဒ်သိးလၢတၢ်ကဝီၤဃာ်အိၣ်တမံၤမံၤယၤသ့ၣ်နီၤ, ဖဲအဝဲဟဲကံၣ်ကံၣ်ဘူးကတိၤဝဲဒၣ်လၢဖုယံၤသံးအဟံၣ်န့ၣ် အဝဲဒၣ်လၢအလဲၤဝဲနုာ်ဝဲတန့ၢ်ဘၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး လၢအဝဲကံၣ်ကံၣ်ကံၣ် အခိၣ်သၣ်ဃံဘၣ်တိၤဒီးတၢ်တခါဝံၤဒီးအ့ၣ်နီၤ, လီၤလၢတၢ်ကိၢ်ဘၣ်နီၤ, အဝဲသ့ၣ်ကိးပသူကိးလီၤပတီၤပှဲၤပှၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ်အပူၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဘၣ်ဖုယံၤသံးန့ၣ် အိၣ်လၢဟံၣ်ပူၤစံးတယါသ့ၣ်နီၤ, ဘၣ်ထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၤဖိသၣ်, အဝဲသ့ၣ်ညါဒၣ်လၢပှၤဖိသၣ်ညါဘီၣ်ဟဲဖံးခံဂၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီးအဝဲကွၢ်လီၤဝဲနီၤ, ကွၢ်လီၤဝဲဝံၤဒီးထံၣ်ဝဲဒၣ်လၢအပိာ်ခွါခံဂၤဒီး ဖဲန့ၣ်ဝံၤန့ၣ် ဖုယံၤသံးတဲအီၤ တကးသ့ဒီး လၢသးအိၣ်ဖဲဖးယံၤဖးစၢၤဒီး သးတထံၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤကူပှၤကညီသ့ၣ်တဖၣ် ဟဲလံနီတဘျီလဲၣ်နီၤ, ဒီးသုခံဂၤသုဟဲမၤမတၤဒ်လဲၣ်လဲၣ်နီၤ, လၢပှၢ်မုၢ်သီထိ လၢပှၢ်ဝံပှၢ်နါတဘ့ၣ်အံၤအပူၤန့ၣ် လၢပူၤကွံာ်လၢပူၤကွံာ်န့ၣ်နီၤ ပှၤဟဲန့ၣ် ပှၤတက့ၤထီၣ်ဘၣ်ဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် ဘၣ်မနုၤလၢသုဘၣ်ဟဲလၢပှၢ်တဘ့ၣ်အပူၤလဲၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီးတၢ်တဲဒၣ်ပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် တဲပၠးအီၤတၢ်ဂ့ၢ်တဆီဘၣ်တဆီလၢအဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် တကနၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ် ပှၤသူၣ်က့သးပှၢ် ပှၤဒူ ဒ်သိးလၢသဝီသးပှၢ်သ့ၣ်အကလုၢ်ဘၣ်နီၤ, အဲၣ်ဒိးဟဲစၢ်ကွၢ်ဒီး ဟဲဝံၤဒီးထံၣ်ဘၣ်ဝဲဒၣ်အံၤဒီးတၢ်ဝံတၢ်ကလၤ ပှၤသံထီပျၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်မးဒီဒူၣ်ဒီထၢနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤန့ၣ်နီၤ ဖုယံၤသံးတဲအီၤနီၤ, ဖုယံၤသံးတဲအီၤ ကဲနီၤ ပှၢ်တဘ့ၣ်အံၤန့ၣ်နီၤ တဘၣ်ဟဲလၢၤတဂ့ၤနီၤ လၢခံန့ၣ်, ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး ဖုဖုကမၤစၢၤနၤသ့နီၤ ဒ်သိးလၢနကက့ၤလၢနဟံၣ်အဂီၢ်န့ၣ်နီၤ, ဘၣ်ဆၣ်နက့ၤနမ့ၢ်က့ၤန့ၣ်နီၤ မ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢပှၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ် တဘၣ်မၢဝဲဒၣ်ပှၤဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဟဲယီၢ်လီၤလၢၤတဂ့ၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤတၢ်တဲဒၣ်နီၤ ဖုယံၤသံးတဲအီၤနီၤ ကဲနီၤ တနၤညါအံၤဒီးတၢ်ခံးန့ၢ်သုလံနီၤ, ဒီးသုလိၤသုယီၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဒီဒူၣ်ဒီထၢနီၤ, အဃိန့ၣ်န့ၣ်နီၤ ဖုကမၤဘျါက့ၤန့ၢ်သုနီၤ, သုလိၤသုယီၢ်မ့ၢ်ဘျါက့ၤဂ့ၤဂ့ၤဝါဝါမး ဖုမ့ၢ်ဘၣ်နဲၣ်က့ၤန့ၢ်သုကျဲဒီးဖုကနဲၣ်က့ၤနီၤ. ဘၣ်ဒီးအဝဲန့ၣ် ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီးဖဲဖုယံၤသံးတဲအီၤန့ၣ် ဝံၤဝံၤတၢ်တဲဒၣ်လၢ မ့မ့ၢ်လၢကၠီၤလူဃ့န့ၣ် အဝဲစံးဒၣ်ဖု ဒီးဝ့ၢ်ဖု ဖဲမုၢ်ကတၢၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤ အတၢ်ဟဲလူၤပှၤန့ၣ် အကဲမတၤဂၤလဲၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီးဖုယံၤသံးတဲအီၤ အ့နီၤ တၢ်ပိာ်မုၣ်တဂၤန့ၣ်နီၤ အတၢ်အဲၣ်ဒိးအီၣ်ဝဲဒၣ်သုမုၣ်သုကလါနီၤ, အတၢ်ကဲဝဲဒၣ်ပှၢ်ဝံပှၢ်နါဘ့ၣ်န့ၣ်အကစၢ်နီၤ. အဃိန့ၣ် သးဝဲဒၣ်သးအိၣ်ဖဲန့ၣ်နီၤ သးတထံၣ်ဝဲဒၣ်ပှၤကူပှၤကညီဟဲတြီဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် မ့မ့ၢ်လၢသးအိၣ်တၢ်လီၢ်တတီၤန့ၣ် အတၢ်ဟဲဝဲနုာ်ဝဲတန့ၢ်ဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ် တဟါညါအံၤန့ၣ် မ့ၢ်အိၣ်ဘှံးအသး မ့ၢ်အိၣ်ဘှံးအသးဒီး ဖုဖုကမၤပျီက့ၤန့ၢ်သုခီၣ်လၢဘၣ်ဒိဘၣ်ထံးဒီး ကပဲလီၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်တၢ်ပူၤလီၢ်ယါန့ၣ်ယါသ့နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤတၢ်တဲဒၣ်ပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် လဲၤအီၣ်လုၣ်ထံလဲၤအီၣ်လုၣ်နီၢ်ဝံၤ မၤကဆှဲကဆှီသးဂ့ၤဝံၤဒီး ဟဲက့ၤဝံၤဒီး ဖုယံၤသံးဟ့ၣ်လီၤကသံၣ်လၢကပဲလီၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်အခီၣ်သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ, ခီၣ်ပူၤလီၢ်ပူၤက့ၤဝံၤဒီး အဝဲအိၣ်ဝဲဒၣ်နီၤ ဖုယံၤသံးနီၤ. ဘၣ်ဖုယံၤသံးတဲအီၤနီၤ တၢ်လံၤသ့ၣ်နီၤ သုမ့ၢ်အဲၣ်ဒိးမံဒီးမံယါနီၤ, သုမံဖဲဒုးတဘၣ်နီတမံၤဘၣ်နီၤ, သုပူၤဖျဲးဒီးတၢ်ဘၣ်ယိၣ်ဘၣ်ဘှီတၢ်ကီတၢ်ခဲဒီဒူၣ်ဒီထၢလီၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤမ့မ့ၢ်လၢပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် အဝဲနာ်ဝဲဒၣ်တဘူးဘူးကဲးကဲး တဘူးဘူးကဲးကဲး အဝဲပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်ယီၢ်တီၢ်လၢာ်လံ. ခီဖျိလၢဖဲန့ၣ်ဝံၤ အဝဲသ့ၣ်မံန့ၣ် မံဖုး မံဖုး မံဖုးဝံၤ မံဖုး မံဖုး မံကၠီၣ်ထီၣ်အသး ကွၢ်ဖုယံၤသံးတဂၤအိၣ်ဒံးလီၤမ့ၢ်နီၤ. အဝဲမံ မံ မံနီၢ်ထီၣ်ကဒါအသး ကွၢ်ဖုသံၣ်တဂၤအိၣ်ဒံးလီၤမ့ၢ်. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲမံမံဒွးဒၣ် အပှၤဂ့ၤပှၤဝါလၢသ့ၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤအဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် တီၢ်လီၤဝံၤမံကဒၢဆွံး, တီၢ်လီၤမံကဒၢဆွံးဝံၤမုၢ်ဝါထီၣ်လံနီၤ. မုၢ်ဝါထီၣ်ဝံၤဒီးထံၣ်ဝဲဒၣ်ဖုသံၣ်ဂဲၤဆၢထၢၣ်ဖီတၢ်ဘှဲဘှဲနီၤ. အဝဲထံၣ်ဝဲဒၣ်ဖုသံၣ်ဂဲၤဆၢထၢၣ်ဖီတၢ်ဘှဲဘှဲဝံၤဒီး ဖုသံၣ်တဲ တၢ်လံၤသ့ၣ် သုဂဲၤဆၢထၢၣ်လံဧါ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး သုမံကလီၤတနၤညါအံၤအတီၢ်ပူၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲသ့ၣ်တဲအါ ဖု မံဘၣ်ဂ့ၤဂ့ၤဝါဝါလီၤနီၤ. နာ်က့ဒီးမံဖုးမံဖုးလီၤ ဆိကမိၣ်လၢနကဲဝဲဒၣ်တၢ်ဝံတၢ်နါဒီး ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အတဲဖုသံၣ်ကဲနီၤ ပဲလီၤဂ့ၤသုခီၣ်နီၤ သုအိၣ်ဘှံးသုလိၤ သုယီၢ်မ့ၢ်ဘျါခဲလၢာ်က့ၤဘၣ်ဒီး ဖုဖုကနဲၣ်က့ၤန့ၢ်သုကျဲနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး ဖုသံၣ်တဲအါဒ်န့ၣ်ဝံၤနီၤ ဖုသံၣ်အိၣ်ဖဲန့ၣ် ဖဲန့ၣ်ဝံၤတၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ ပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ် အိၣ်မးဒီးဖုသံၣ်ဖဲန့ၣ် တသီခံသီယဲၢ်နီၤ တုၤလၢအလိၤအယီၢ်ဘျါဝံၤဒီးတဲဘၣ်ဒၣ်ဖုသံၣ်ဧၢနီၤ ကဲ ပဝဲခံဂၤဒီး ပအဲၣ်ဒိးက့ၤလၢပဒူသဝီလံနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီးဖုသံၣ်န့ၣ် ဟ့ၣ်ဖုသံၣ်န့ၣ် အူထီၣ်န့ၢ်အီၤတၢ်တခါနီၤ. ဖုသံၣ်န့ၣ် အူထီၣ်န့ၢ်အီၤတၢ်တခါဝံၤဒီး တၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ ဝံၤဖုသံၣ်ဟ့ၣ်လီၤထံနီၤ. ဖုသံၣ်တဲဒၣ်သးကပြိဝဲဒၣ်သုမဲာ်လၢထံနီၤ. သးမ့ၢ်ပြိန့ၢ်သုမဲာ်လၢထံန့ၣ်နီၤ သုကထံၣ်ထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်သုဒူသုသဝီလီၤနီၤ. အဃိန့ၣ်မ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢပှၢ်တဘ့ၣ်အပူၤန့ၣ်နီၤ လၢခံလၢလာ်န့ၣ် တဘၣ်ဟဲနီတဘျီလၢၤတဂ့ၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤ ဖုသံၣ်တပၤန့ၣ်နီၤ အဝဲအူဝဲဒၣ် အဝဲ ဖုသံၣ်တပၤန့ၣ် အူဝဲဒၣ်ထံအူတခါန့ၣ်နီၤ အဝဲပြိဝဲဒၣ်လၢပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ်မ့ၢ်ဝဲ တၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ လၢဖုသံၣ်ပြိဝဲတဘျီဃီန့ၣ် ဖုသံၣ်န့ၣ် လီၤမၢ်က့ၤတဘျီဃီနီၤ. ဘၣ်ဒီးတၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ ပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ်သ့ၣ် အဝဲဒၣ်ဒ်သိးလၢတၢ်ဝၢ်မ့ၢ်အိၣ်တကၠိၣ်ကၠိၣ်ယဲၢ်သ့ၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤ အဝဲထံၣ်ထီၣ်က့ၤဝဲဒၣ်ဒူသဝီဘီ အဝဲသ့ၣ်ကွၢ်လီၤအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢ ပှၢ်တဘ့ၣ်ဃီလၢအဟဲဝဲတဘ့ၣ်န့ၣ် အခီၣ်ထံးလီၤဒီး ဖဲန့ၣ်ဝံၤ အဝဲအိၣ်ဝဲဒၣ်လၢပှၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ် အခီၣ်ထံးဟီၣ်ပှ့ၢ် အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် ကွၢ်ထံၣ်က့ၤဝဲဒၣ်ဒူအသဝီဝံၤက့ၤ တၢၤဝဲဒၣ်လၢအဒူသဝီချ့တံၢ်နီၤ. အဝဲက့ၤက့ၤက့ၤဒၣ်န့ၣ် ပမ့ၢ်တဲန့ၣ် ပှၤခံဂၤန့ၣ် အဝဲဃူလီၤဃဲၤလီၤကၠီလံနီၤ. ပမ့ၢ်တဲန့ၣ် အဝဲဃဲၤလီၤ ကျူလီၤအိၣ်သ့ၣ်မးထဲအဃံလီၤနီၤ. အဝဲက့ၤလၢဒူသဝီပူၤန့ၣ် ပှၤဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ကွၢ်နီၣ်ဘၣ်ဘၣ်ဒီးဘၣ်ဘၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤန့ၣ်နီၤ အဝဲသ့ၣ်မ့မ့ၢ်လၢဒူသဝီပူၤ ပှၤကညီဆိကမိၣ်လၢအသံလံဒီး အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် ဖဲန့ၣ်တုၤလၢပှၤထံၣ်ထီၣ်အံၤ ပှၤဒူဖိသဝီဖိသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် ထဲအံၤဒီးပှၤခံဂၤဒီးဃူလီၤဃဲၤလီၤနီၤ. မ့မ့ၢ်လၢဖါၡှီဒူဒီးအမိၢ်အပၢ်ထံၣ်ထီၣ်တဘျီဃီန့ၣ်နီၤ မိၢ်ပၢ်တဲအီၤ ဒီးဖိခွါဧၢ, ကၢ်မ့ၢ်သးသုလဲၤခးအီၣ်ဒၣ်ဒီးသုလဲၤကဒီးပှၢ်ဖဲလဲၣ်တဘ့ၣ်လဲၣ်. လၢအမိၢ်မိၢ်ဆိကမိၣ်လၢနသံမိၢ်မိၢ်ပၢ်ပၢ်မၤဘူၣ်သုဝံၤလံဒီး ဖဲန့ၣ်ဝံၤန့ၣ်နီၤ မိၢ်တဲအမိၢ် တၢ်အံၤကလၢ်ပီၢ်ဂ့ၤလီၤ မ့ၢ်တတိၢ်နီၣ်ဝဲဒၣ်ဖုသံၣ်တပၤန့ၣ်ဒီး တမ့ၢ်လၢပကဟးထီၣ်ဘၣ်လၢပှၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ်အပူၤဘၣ်နီၤ. ပလဲၤခးအီၣ်ဒၣ်န့ၣ် ပတကနၣ်ဝဲဒၣ်သဝီသးပှၢ်ကလုၢ်ဘၣ်နီၤ. ပလဲၤဝဲဒၣ်လၢပှၢ်တဘ့ၣ်ဃီလၢသဝီသးပှၢ်တြီဝဲဒၣ်ပှၤဒူဖိသဝီဖိတဘ့ၣ်န့ၣ်နီၤ. ပှၢ်ပလဲၤလၢပှၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ်အပူၤဒီး ပထံၣ်ဘၣ်ပသံးတၢ်မျိးမျိးနီၤ. တၢ်ဝံတၢ်ကလၤသ့ၣ်တဖၣ်ဒီး အိၣ်မးဒီဒူၣ်ဒီထၢ တၢ်သံထီၣ် ပှၤသံဝံၤဒီးပှၤဟဲက့ၤထီၣ်ပျးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အိၣ်မးဒီဒူၣ်ဒီထၢနီၤ. တကးဒံးဘၣ်န့ၣ် သးထံၣ်ဝဲဒၣ်တၢ်သီၣ်ခိၣ်သ့ၣ်တဖၣ်နီၤ. မုၢ်နၤခီန့ၣ် အတၢ်ဟဲက့ၤပိာ်ပသံးဖုဒါတဂၤဘၣ်တဂၤ အ့ၣ်သၣ်ပျံၤပသ့ၣ်တၢ်ယါနီၤ. ခီဖျိလၢ ဖုသံၣ်တဂၤန့ၣ်အဃိဒီး သးဟဲက့ၤထီၣ်ဘၣ်ဒ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး အဝဲတဲဒၣ်မိၢ်နီၤ ဒ်လဲၣ်ဒ်လဲၣ်န့ၣ် နကဘၣ်ကွဲက့ၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်သးကလၤဒီးသးသကိးဖါလူဃ့အကလၤသ့နီၤ. ဖါလူဃ့ဒီးအမိၢ်အပၢ်တအိၣ်ဘၣ်အဃိန့ၣ် တပဆၢမုၢ်လၢ်လၢ နကကွဲက့ၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်ပကလၤမး. အဃိန့ၣ် ပအၢၣ်လီၤပသးလၢမ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢပှၢ်တဘ့ၣ်န့ၣ် ပတလဲၤလၢၤဘၣ်နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤဒီး မုၢ်ဝါထီၣ်တဂီၤနီၤ. မုၢ်ဝါထီၣ်တဂီၤဝံၤဒီး ဖါလူဃ့ဒီးဖါၡှီဒူန့ၣ် လဲၤဝဲဒၣ်လၢသီခါဖဲအံၤဝံၤဒီး ဒ်သိးအမိၢ်န့ၣ် ကွဲက့ၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်အဖိအကလၤယါန့ၣ်သ့နီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤ တၢ်တဲဝဲဒၣ်ဖါလူဃ့ဒီးဖါၡှီဒူဒီး အဝဲဒၣ်က့ၤအိၣ်က့ၤဒၣ်လၢဒူသဝီပူၤနီၤ. က့ၤအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒူသဝီပူၤသ့ၣ် ဒ်သိးလၢအဝဲက့ၤဝဲဒၣ်သီသီန့ၣ် အိၣ်မးယါတလါမး တၢ်ပျံၤတၢ်ဖုးသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် လီၤစှၤက့ၤနီၤ. ဘၣ်ဒီး ဒ်သိးလၢ အတၢ်ယီၢ်တီၢ်ယီၢ်တီၢ်လၢအပျံၤတၢ်ဖုးတၢ်ယီၢ်တီၢ်အိၣ်တ့ၢ်သ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ် အတၢ်လီၤစှၤက့ၤနီၤ. ဖဲန့ၣ်ဝံၤန့ၣ်နီၤ ဖဲသီခါကွဲက့ၤန့ၢ်ဝဲဒၣ်အကလၤသ့ၣ်တဖၣ်န့ၣ်ဝံၤဝံၤ တၢ်တဲဝဲဒၣ်နီၤ ပှၤဒီသကိးခံဂၤန့ၣ်ဒီး ပာ်လီၤသးမ့ၢ်ဘၣ်ဃးစးထီၣ်နံၤညါဆူမဲာ်ညါဒီး မ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢပှၢ်ဒီး တလဲၤမၤဘှဲးနီတဘျီလၢၤဘၣ်နီၤ. ကမၤအီၣ်က့ၤဒၣ်ဒ်သိးကလဲၤဖဲးခုးဖဲးသံၣ် ကမၤအီၣ်က့ၤဒၣ်ဘုဟုယါန့ၣ်လီၤနီၤ. မ့တမ့ၢ်အီၤဒီး သူၣ်အိၣ်ဖျါထီၣ်ဖဲဟံၣ်ခီၣ်ထံးတစဲးဒီးမွဲအသ့နီၤ. မ့ၢ်ဘၣ်ဃးလၢ တၢ်ဟးလိာ်ကွဲလၢပှၢ်ပူၤဧါ တၢ်ဟးခးအီၣ်ဒၣ်ဆၣ်ဖိကီၢ်ဖိဧါနီၤ. အဝဲသ့ၣ်ခံဂၤန့ၣ် ပာ်လီၤသးလၢတလဲၤနီတဘျီလၢၤဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး တၢ်တဲပူတယုၢ်ဒီးကတၢၢ်ဝဲဒၣ်ဒ်အံၤလီၤနီၤ. ဒီးတၢ်တဲပူတယုၢ်ဒီး ယဆိကမိၣ်ဒီးတမုာ်ကဲဆီဘၣ်နီၤ. အဃိန့ၣ်ဒီး တၢ်ဘျုးကိးဂၤဒဲးလၢသုအဲၣ်ဒိးကနၣ်ဘၣ်ဒၣ်အံၤတၢ်လၢပျၢၤန့ၣ်လီၤနီၤ.